लगे, जय धर्मेस। जय धर्मेस। और निंग्है एन्देर नामे हिके निंग्है? एंगा गे चेरिया बबू। कय जन ख़द्द ख़र्रा रअनर? एंगा गे तीन ठो भर रअनर रे। हाँ, हाँ, और निंग्है एन्देर दिक्कत, कुछ परेशानी तो मल्ला, मल्ला निंग्हा गे? एंगा गे एन्देर परेशानी मल्ला बेटा, ओन्टा बेटा। निंग्है संगे है? हाँ, ओन्टा, हाँ, बेटा। संगे में एकदम बबू। संगे संगे एकदम है। हाँ, हाँ। होले का दिन में बढ़िया बढ़िया डंडी गुट्ठी अख़दर होता है। ओन्टा डंडी तेंगा चिआ। होले धर्मेस निंग्है मइय्याँ एख़ मनोस। थोड़ा पाड़ा चिआ तो। एकाम डंडी नू। एन्देर आलय भर चाहे वो अंदर तो पाड़। हाँ, तो बात एन्देर दिक्कत रई। अदगा बानम रई और एदनम रई, अदिन दगे तो संगे संगे इधर तो पाड़ा ओन्टा तो। एकदन अदिन पाड़ा। दगे सुरू नना। लाने चेरिया, तब नीन के पद्दा पेल्लो लाने सुको, तब नीन होगा। एक दूसरा पद्दा अंतर, एंगा नहीं निंगन ना। ख़ेंदर कोंदर काम कोई तो संग संग कोंदर का है। तो? बाका ना पद्दा पद्दा के पद्दा पद्दा पेल्लोर के गहनर बा। का? हाँ। निंगा मुनमा जतरा का उनका पद्दा अंतर लिख दे। हाँ, हाँ, हाँ। जतरा हो एक अन्ने बरी, याद ही मन बरी का, एन्देर बरी कहते याद बरी, एन्ने। मतलब एकदन पाड़ा, थोड़ा बहुत पाड़ा है, खाली सुरू नना से फिर। पाड़ा ने चेरिया। एंगी नसरी याद ही मन बरी। एकदन पाड़ा, एन्देरिम डंडी पाड़ा। मोटन डंडी गुट्ठिन मोटांग पाड़ा, जतरा पाड़ा, भजन गुट्ठी पाड़ा, एन्देरिम जे निंगा डंडल गे अदिन पाड़ा। देख पाड़ा। एन्ने, एन्ने में सिबुतंग साड़ा से अन्ने टेप, अन्ने मोबाइल, अन्ने रहचा, रेडियो, टेप नंजस। अक्को डंडी पाड़ताचस। अन्ने मा पड़ के डंडी मुल्ले गो तंगी गल सुमरी केच्चा केरा। एन्देर हूँ रिक्सा ने न खोरी नोंडर पाड़ नाई पादा। आड़ पान्ते टोंकत रहो आदत रेडियो नंजस दरा। और नाश्ता नंजकी नीन? मने वो बर्गर नना। हर करो ना? हाँ। और नीन काम आ नंजकल नीन बाय? एन गरगन बेटा। एन टाइम मानो है नानो के। अच्छा, अच्छा। और तेंगा डंडी गुट्ठी मन पाड़ा तुक्कल के? मन पाड़ा तुक्कल बबू, याद मन बरी तो। तो इन्ना नम्है समाज नू पच्चो पचगिर मननर, आरिन जरूर हिफाजत नन्ना चाही, जरूर आरिन ख्याल नन्ना चाही, कभी भी पच्चो पचगिर मारपीट मा नन्ना चाही, इन्ना मारपीट नन्ना तो निंग्है संग, निंग्हा गे हूँ अन्नेम बितो, से ले नाम आयो बाबारिन ने जनम करम चिच्चर आरिन जरूर ख्याल नन्ना चाही और आरिन इज्जत नन्ना, मान नन्ना, सम्मान नन्ना और आर तिम एंग्है और निंग्है जो परिवार बसआ लगी रई, तो आर अगर गलती नन्ना तो अन्नु हूँ नमा गे खोड़ना चाही। है मला? अन्ने मला सोचा लगी जिया। अन्ने मला सोचा हूँ। बात जोर से बोला। बाबू। हाँ, हाँ, हाँ। और इन्द्रिम बात दरका समाजन। मला रई। उर्मी ठीक रई मला और। ठीक रई। मा डंडी बरचा। डंडी। हाँ। ई पद्दा पेल्लो पाड़ा मन पड़ी। आयो गे पतेड़न तापा ने पंजा कोए पेलो, कोलो किड़न बाले तनबा। आंधी रे कुलो किड़ने माले। ठीक है, पाड़ा लगदे, ये पाड़ा लगदे। अयो गे जुड़ी जो खसगा ने रादी कोए पेलो, कुलो किड़ने माले धनबा। आंधी रे नाम नो कने माले धनबा। अरे, अरे, ठीक है, ठीक है। आयो गे एको पतेड़न तापा ने पंजा कोए पेलो, कोलो किड़ने बाले धनबा। आंधी रे कोलो किड़ने बाले धनबा। आयो गे जुड़े जो खसगा ने रादी कोए पेलो, कोलो किड़ने बाले धनबा। आंधी रे नाम नो कने बाले धनबा। आयो गे एका मोद्रे एन कोए। अनुजन मोदर तरी के? हाँ, हाँ, तो ढेर ला तो पाड़ा। याद ही मन बरी। आयो गे गडी गडी खाले कलम दने कैसे कोए तिलोय सो कोई मानाला। आगी रे सिलोय सो कोई मानाला। आगी। से गिरे कोया केंदर की बाराना। आ गिरे आ केंदर की बाराना। एन्ने सही न मना लिया पहले। हाँ, हाँ, वाला बेटा। अयो गे हरे रे लाचा, हरे रे लाचा, लाए पहिया पहिया रे लाचा। लाए रे पहिया पहिया रे लाचा। लाए अयो गे रे लासेन तारे दरबेने से ने काए चा बगने हरियारा दे। ए साए रे चा बगने हरियारा दे। साए अक्कु मुंजकन। मुंजकर अक्कु। बहुत दवले दवले पाड़कर अन्नु बलदम मजा, ठीक रई। हाँ, इदिन का पूरा कोन मने एरोर होले आर गो बढ़िया लगो, केंगा ई संगेर हिकना और अरे ननु मारा कोन बढ़िया लगो। और फोन नंज का की? लगे तब ठीक रई, लगे जय धर्म।